Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Oke, jadi di video kali ini beta akan bikin video gombalan lagi. Katong akan dengar gombalan, tapi bukan beta yang gombal ya, katong dengar gombalan dari Google. Ini yang part kedua, kemarin part kesatu tuh, tamang-tamang bisa cek di sini. Dan terima kasih yang su like videonya, sekarang su tembus 70 sekian like. Terima kasih yang su like beta video itu. Yang belum nonton bisa cek di atas ini atau bisa lihat di link deskripsi, oke? Jadi video kali ini tuh beta akan dengar gombalan dari Google, e. Katong dengar dia pung gombalan-gombalan. Yang jomblo tuh wajib nonton, oke? Oke. Supaya katong bisa belajar lah begitu, oke? Yang baru mampir di channel itu, jang lupa klik like. Kalo kom suka video ini, jang lupa klik subscribe. Jang lupa klik subscribe, jang lupa kas aktif lonceng biar beta semangat par berkarya, oke? Jang lupa share ka kom tamang-tamang samua, oke? Jang lupa share. Satu subscribe dari komong itu paleng berarti bagi beta. Oke, stay di beta pu channel. Katong dengar bagimana Google pung gombalan. Oke, langsung masuk ke dalam videonya. Cek. Oke, tapi sebelum masuk ke dalam videonya, beta pung rambu balateng ini juga beta kaya terlihat tampan ka. Tapi ini banya skali menuntut deng beta pung kumis ini. Seng tau kanapa beta pung kumis ini ada pele-pele dong pung apa. Hah, seng papa lah. Nanti sesuai beta pung janji, 1000 subscribe, beta akan potong beta pung kumis. Oke? Oh my God! Wow! Jang lupa klik subscribe. Katong dengar, katong sapa Google dolo. Karna su lama seng baku dapa, mungkin dia kangen beta, dia lupa beta pung nama ka. Katong sapa dia dolo. Halo, Google. Halo, Yakin. Saya bisa bantu apa? Ganti nama saya. Oke, Anda mau dipanggil siapa? Latif Ganteng. Anda mau dipanggil Latif Ganteng, benar kan? Iya. Oke, saya akan panggil Anda Latif Ganteng mulai sekarang. Ah, dangke. Terima kasih Google, Latif Ganteng. Oke, sekarang Google pangge beta Latif Ganteng. Sapa kong pung nama panggilan sosial dari Google itu sapa? Bagaimana kabarmu? Saya baik-baik saja. Ada yang bisa saya bantu? Gombalin aku dong, Google. Siap ya, Jepang bisa bikin robot, tapi cuma kamu yang bisa bikin kangen. Ya. Cie. Jepang bisa bikin robot, tapi kamu bisa bikin kangen. Amai, weh. Tenang, masih banyak, oke? Lagi dong. Jangan-jangan kamu punya toko lampu, karena kehadiranmu menerangi hidupku. Adakah yang punya toko lampu? Kamu punya toko lampu, ya? Karena kehadiranmu menerangi hidupku. Lumayan itu. Katong dengar lagi, oke? Katong dengar lagi. Sapa tahu teman-teman bisa tiru ka. Yang jomblo-jomblo itu wajib nonton, oke? Oke. Karena ini tuh jarang par teman-teman dong dapa. Dengar, e. Satu lagi dong. Kamu tahu hari yang paling kutakuti? Hari-hari tanpa dirimu. Weh. Weh. Jadi ada yang bilang hari yang paling takut itu harimau. Itu Google seng taku, Google taku itu hari-hari tanpa dirimu. Weh, jomblo, weh, jomblo, dengar. Tiru. Mulai panas. Lagi dong. Saat aku bersamamu, 1 hari serasa 1 detik. Tapi saat aku jauh darimu, 1 detik serasa 1 tahun. Cie. Seng kaget, su biasa. Sombong amat. Lagi dong. Kamu tahu nggak kenapa aku bahagia? Jawabnya ada di kata pertama, kamu. Iyo. Ajang babetiko. Duluan, duluan. Ya, siap kontennya kakak. Lagi dong. Tanggal merah sekalipun aku tidak libur untuk ada buat kamu. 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 Wih, simpel. Google ini pung gombalan itu simpel-simpel tapi menusuk hati bagitu. Katong harus banyak belajar dari Google, oke? Katong dengar lai. Tadi tuh lumayan, lumayan. Ding, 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 tei. Ding, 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 tei. Ding, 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 tei. Iya. Satu lagi dong. Ding, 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 tei. Cita-citaku ingin membangun pembangkit listrik tenaga cinta. Pasti tempat kita yang paling terang. Oh, Google ini dia mau kerja di PLN. Aduh. Cita-citaku ingin membangun pembangkit listrik tenaga cinta. Pasti tempat kita yang paling terang. Ini namanya seng sportif, e. Cinta itu harus katong berbagi kepada semua, kayak, "Aku cinta kamu." Iya, kamu. Iya. Pokoknya kamu lah yang nonton ini, I love you guys. Thanks you. I love you. Katong dengar lagi. Lagi dong. Apa bedanya aku sama daun? Kalau daun jatuh ke bawah, kalau aku jatuh ke hatimu. Jadi Google, gravitasi tu jatuh ke dalam beta pung hati. Simpel namun wah gitu. Wah, wah, wah. Apa bedanya kamu sama daun? Jadi tamang-tamang dong boleh coba lah, yang jomblo-jomblo itu boleh coba, oke? Apa bedanya kamu sama daun? Kalo daun kan jatuh ke bawah, kalo kamu jatuh ke hati aku. Garing banget ini, garing, oke? Oke. Teman-teman dong boleh coba, khusus jomblo, yang pung pasangan tuh jang lah, biarlah yang jomblo-jomblo ini beraksi dulu. Katong dengar lai. Lagi dong. Tahu kenapa Menara Pisa miring? Karena ketarik dengan senyumanmu. Cie. Ya. Tahu ketarik dengan senyumanku. Ngeri. Katong dengar lai, ih, dia pung gombalan tu simpel, tapi ya, boleh dicoba lah. Nanti teman-teman dong boleh praktekkan akang. Nanti kalau beta ada kesempatan, langsung beta bikin konten gombal publik. Oke, sekarang ni balom bisa kayaknya, nanti lah, nanti kalau ada kesempatan. Sekarang ni masih, ya, biasa lah. Satu lagi dong. Terima kasih ya, telah bikin aku kehilangan, kehilangan kesepianku. Google cium dia. Terima kasih telah membuatku kehilangan. Kira kehilangan apa kapa, kehilangan kesepianku. Oke, jadi sekarang dia seng jomblo. Lumayan, oke. Jadi video kali ini mungkin sampe di sini dulu, oke? Oke. Kalau teman-teman suka, jang lupa klik like. Oke, jang lupa klik like. Cing. Jang lupa klik subscribe. Katong kasih dia kecupan manis terakhir. Love you, Google. Terima kasih, aku terharu banget. Ah. Mwah. Saya jadi malu. Ya, itu mungkin tadi video gombalan dari Google yang bisa tamang-tamang dong dengar. Yang lebih khusus tu yang jomblo-jomblo, hidup jomblo. Hidup jomblo. Karna katong jomblo jadi hidup jomblo. Tadi kalo beta seng jomblo, hidup orang yang berpasangan. Semoga teman-teman dong bisa terhibur dari beta video tadi. Yang mau batamang, mau lia beta pung keseharian, bisa follow beta pung Instagram, latifkelwow20. latifkelwow20. Oke, seng pake underscore, seng pake apa, spasi-spasi, segala rupa macam itu. Cuma datar. latifkelwow20. Oke? Kalau kong suka video ini, jang lupa klik like. Jang lupa komentar di bawah. Wih. Komentar. Jang lupa share, jang lupa subscribe. Oke, jang lupa klik subscribe karna satu subscribe dari kamong itu paleng berarti par beta. Oke, karna kamong beta semangat par berkarya. Jadi yang menuntut-menuntut beta pung kumis itu, nanti sesuai beta pung janji 1000 subscribe, beta akan potong. Oke? Salam saudara. Katong basudara.